Hello, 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 den lobiwan, fa e kon anga uman, zowel man, mi hopi taki un de moi. A sani di mi be wani taki, a wan gaw gaw sani di mi be wani taki, mi si a o langa even. San mi be wani taki, mi be wani taki, a ini wan libi ini di un de tu, fu a lobi fu un mu e yonku tu, un mu e puubei son sani. Eeye. Yu enke uman, a man o tyari wan puubei kon taki kon a yu. Taki bebe kon u puubei sowan sani. Da yu o ligeli te a so a bigi. Ma trouwens no. Pe i si fa a e go e du a ganda. A kon da a akisi yu enke a uman taki bebe kon u puubei sowan sani. Da yu akisi a man san. Da u puubei son sani. Omdat a e switi tu te u libi langa fu nyun sani mu e de a ini a kopu ini. Wan man e du a sem sani tu. A leti enke fu den be poti wan straf taki na soso alisi u bo mu e nyan anga wata. A bi o switi gi u tu? Da a so meki mi e taki son leisi taki, te u e libi kaba tu, omen sani de di u sa puubei a ini wan kamba ini. Seks. Na omen pikin pikin sani de di u e pee anga useefi. Di u e puubei anga useefi. Ma uman pikin u abi taanga libi. Bika mi sabi taki a man o tyari taki de kon a yu. Da yu o ligeli. Yu ati o bon. I no wani taki anga en fu a dei de. Ma trouwens no. A sani di a fu lafu. Un sa san switi a ini wan kamba. Te yu anga yu man e taki, te u e meki grap. Te u e lafu samen. A switi di a switi. Est-ce que u sabi a sani de? Ok. Ne yu á sabi a sani de, yu á du en wanten tu. Da di a o tyari taki kon a yu, da i lafu te i fa opi. Da i taki boi bebe mi á du en wanten, ma ala fasi kon puubei. Da a go, a go bun, u e lafu te u taanga kakaka. Ne na switi ye. U abi pikin, a switi. U e nyan samen, a switi. U e libi samen, a switi. U abi a wan pakisei, a switi. U e kengi pakisei, a switi. Da san taki a seks fu a kamba ini no. Ma son uman ná e wani du bepaalde sani anga en man. Ee baa, a tyobo sani de. Nono baa, a sani de mi á wani du en. Ná oli mi. Na disi, na dati. Oo. Da te a go waka da yu ati e bon. Da te a go waka da yu e wani go a feti. Na dati i wani. We mi dati, fa mi dati de a Sairika. Na san mi pasa a ini, ne mi e taigi u ya. Mi prefere a moo mi du sani anga mi man. A komoto bun, a á komoto bun, ma tok mi du en anga en. Fusutan tu. Dus den uman tok, un mu e sidon da u e pakisei pikin. So un á mu e kisi den man e kii, taki den man e waka. Èn den man seefi, leti enke fa mi e taki anga den uman ya, so seefi mi e taki anga u. A abi a sani di a uman o kon taigi yu taki bebe mi wani du sowan sani. Da yu akisi en pe a komoto anga en. Ma mi si enke u e feegete taki internet de, hè. A abi son felon mi e luku ya, da i si fa a man e go na a uman fi en. Yu e fii krasi te mi á poi taigi. Yu e wani te i man kon a osu fi i taigi en taki bebe sowan fasi mi wani en. Ma no. Di yu o taki a man o akisi i pe i komoto anga en. Ma no, tv de, telefon de, internet de, dus bepaalde sani u mu e man e du en. Yu enke a uman seefi tu abi a seks di a man o tyari kon a yu, na a yuu de. Da i hali en pompu, da i taki o sowtu, bebe mi. Mi á wani a wan ya ye. Da i teki posisi a wan di i wani. Da i kaka en pii en go gi a baka anda, ya, taki a disi mi wani. Efu anga bansa, efu pii olo futu, efu fa i wani en, ma toki yu e taigi en man taki a dati i wani. I si? Èn den man mi e taigi wan sani taki, den man lobi den sani de ye. Den man lobi franchement taki te yu e domineri den. Dati wani taki yu enke uman pikin te i de na en tapu. Da i soli yu taki na en na a man. Da a seks e switi. A so meki mi e taki den seks de na weekend seks. Omdat te u kaba da u e didon boo te sonde. Mi hopi taki u fusutan a pikin wortu di mi kon taigi u ya. Èn mi e taki fu u teki mi a ini lobi. Bika mi a wan uman fu lobi. Èn mi e libi a ini lobi ini. Mi á si taki taa sani ya switi moo so na a goontapu ya enke lobi. Omdat a taki taki na zomaar. Wan uman o kon taigi yu taki a si i man anga wan uman na anda, na go a feti, yu abi i pikin fi i luku. Te i man kon taki anga i man, bali a sama de puu a i tapu. A na fu dati i de ape. Da a so meki mi e taki u libi switi libi anga den man fu u. A goontapu ya u ná e sabi on dei u e go. Nownow a so sikeleki sikeleki fasi u e de. Dus da den uman o teki mi a ini lobi. Den man o teki mi a ini lobi. Mi lobi u dyow. Mi lobi u dyow, dyow, dyow. En plus, u no verplicht yere. Na wan wenk mi e gi u.